Po préparer dès poumes à lârd. L'ivièr, vos-alez r'kèri treûs ou cwate bèlès poumes di vosse mèlêye qui vos wârdez so l' gurnî ou o l' tchambe âs poumes. Vos lès pèlez, vos lès vûdez, vos lès côpez è cwârtîs. O l' pêle, vos mètez one nokète di boûre ou d' sayin, èt adon vos fricassez dès bokèts d' lârd d'à l' boutch'rîye. Vos wârdez l' lârd so l' costé. Dins l' crâche qui lès lârds ont souwé, vos tchôkez lès bokèts d' poumes. Po-z-achèver d' lès cûre djusqu'au momint qu'i k'mincèt à s' disfé, vos r'mètez lès crètons po-d'zeû. Rin d' tél qui dès poumes à lârd, quékès crompîres, one fouye di salâde po roûvyî lès freûdeûrs di nosse ivièr.